Simu à l'iniziu di sta sperimentazione, postu chì forse a pedagugia messa in ballu oghje ùn sarà micca forse a listessa da quì à parechji anni, postu chì simu in una pedagugia alternativa è pruvemu parechji mezi pedagogichi. Dunque, eiu pensu chì per rinfurzà tuttu l'insignamentu immersivu assuciativu, ci hè bisognu, avemu bisognu di mette in piazza una cellula d'ingegneria pedagogica, chì hè impurtante, mi si pare, per andà più in furia, l'emu dettu. S'ellu ci hè, à un mumentu datu, in l'Educazione naziunale, u fattu chì di menu in menu ci sippi ghjente chì volenu fà stu mistieru, hè perchè chì ùn hè micca abbastanza pagatu, a sapemu. Ma hè dinù perchè chì à un mumentu datu ci hè statu una stanchezza. Manca forse di dinamisimu, emu vistu chì in i paesi europei di u nord a pedagugia hè assai più avanzata è forse chì ci vole à ispirassi di tutti sti travagli, ci vole à fà chì a nostra pedagugia anch'ella sia impegnativa è ch'ella abbia un'originalità, una specificità, è per andà più in furia. È solu un affare per dì vi chì invitu l'eletti di st'assemblea à andà à vede ste scole è à vede chì ci hè qualcosa chì ùn avemu micca l'abitudine di sente. À capu di qualchì mesi, i zitelli, intra di elli, hè a prima volta, perchè chì andate puru in e scole, s'ellu ùn ci hè micca a lingua casana, quallà i zitelli, intra di elli, parlanu u corsu.